Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева МВД-н оперативн штабин зөв эвдлһиг сөрлһнә өргн сүүрт орлцв. Энүнд Медрлин өдрт болн негдсн дууһан өглһнә өдрлә олнд әәмшг уга бәәдл тогталһна болн йос күцәлһнә бәәдл тетклһнә сурврмуд хәләгдв. Хальмг Таңһчин дотр-дундын кергүдин министр Сергей Никифоровин келсәр, регионд 2023-гч, 2024-гч сурһулин җилмүдт таңһчин сурһулин учрежденьс белдлһнә кергүд күцәгдв. Криминальн болн терроризмин әәмшгәс харслһна керг-үүлдврмүд болн некврмүд эн учрежденьст тогтах кергтә болҗана. Олна Хуралын депутатнрин суңһврин сурврар күүндвр давулҗаһад, Босхомджиева негдсн суңһврин өдрлә МВД-н подразделеньслә цуг үүлдвр хамцу күцәхиг темдглв. Хальмг эрдм-сурһулин болн номин министерствин, дунд профессиональн сурһулин учрежденин элчнрин нег производственн компаньла давулсн сүүрт көдлмшт баһчуд авх сурврмуд босхгдв. Ил күүндврин йовудт заводт бәәх көдлмшин сул ормд СПО-н оютнриг авх сурврмуд босхгдв. Эн сурһулин болн номин министерствин ик чинртә төр болҗана. Сүүрин йовудт СПО-д сурчах баһчуд, күцц нас күрәд уга баһчуд, көдлмшт 18 нас күрсн хөөн оютнр орҗ чадх төр бас хәләгдв. Әмтнә төрмүдиг госпабликуд хаһлхд дөң болҗана. Эрүл-менд харлһна министерств официальн халхс деер эмчин чат олзлна. Чатин систем ахр цагт эмчин дөң государственн эмчин организацмудт авчах кемд босчах сурврмудт хәрү авхд нөкд болна. Эн чатин систем «Здравконтроль» федеральн төсвин йовудт социальн сетьд болн мессенджерт көдлнә. Энүнә дөңгәр эмч болн эмнлһ авчах күн харһхд амр, больницин болн поликлиникин дааврта эрдмчнр әмтнә сурврмудт шуд хәрү өгч чадҗана. Элстд Цуг Әрәсән эрдм-сурһулин профсоюзин Хальмг Таңһчин организацин президиумин сүүр давв. Сүүрин йовудт дөрвн сурврмуд босхгдв. Эн дунд багшнрин җалвин, аттестац давулһна шин диг-дара болн талдан чигн сурврмуд босхгдв. Дәкәд болхла, энүн деер Цуг Әрәсән эрдм-сурһулин профсоюзин цифровизац төсвин аш диглгдв. Дәкәд болхла, күләҗәх керг-үүлдврин, коммерческ, правительствин биш субсидин дииләч «Уралан» таңһчин спартакиадын тускар келгдв. Эн җилин һаха сарла Поповин нертә Башантан колледжин ул деер давх керг-үүлдврт таңһчин немр болн дунд профессиональн эрдм-сурһулин 200 багшнр орлцхмн. Җил болһн Хальмг Таңһчар үүлддг мөшклһнә комитетин залт олн үртә, баһ тетквртә болн ямаран нег җирһлин түрү-зүдүлә харһсн, социальн халхар әәмшгтә бәәдлд туссн өрк-бүлмүдин төлә давулҗах буйнч акцст орлцна. Сурһулин шин җил угтҗ, зөв харлһна органмудын көдләчнр иим өрк-бүлмүдин үрдүдт школд керглгдг тоот бәрүлҗ өгв. Офицермүдин цаһан болн оньгта седкләр бичкдүд сурһульд цуг кергтә тоотта болв. Ода тарвс элвгәр хулдгдҗах цаг болҗана. Кесг әмтн ноха сарин чилгчәр болсн тарвс эрүл-мендд әәмшг уга гиҗ тоолна. Фермермүд болхла иигҗ тоолҗахш. Тарвсиг зуна эклцәр болн чилгчәр чигн идҗ болҗана. Мана үүдәгчин баг әмтәхн җимс хулдҗах нег һазрт одҗ, болсн тарвс ямаран болдгиг медҗ авв. Гирин спортын ветеран Вячеслав Эрдниев нәәмн алтн медальмуд авч ирв. Крым Республикин Табачное селәнд нарт-делкән, Евразин, солнечн орн-нутгин чемпионат гирин атлетизмар, дәкәд болхла гирин атлетикин нарт-делкән кубкин марһан давв. Эн дөрлдәнд нарт-делкән сән гисн спортсменмүд орлцв. Эдн цуһар сән белдвр үзүлв. Болв марһанд орлцсн Вячеслав Эрдниев болхла олн зүсн янзар нәәмн алтн медаль шүүҗ авв. Вячеслав Эрдниев цааранднь белдвр кеҗ, нарт-делкән гирин олимпиадт белдвр кехәр бәәнә. Ноха сар әмтәхн шүүстә болсн цоохр җимс йосндан болдг цаг гиҗ энүнд дурта улс тоолна. Ода эн җимс элвгәр хулдгдҗана, энүг эврә седкләрн болн бәәх мөңгнә кирцәһәр шүүҗ хулдҗ авч болҗана. Тарвсиг күн болһн эдлх зөвтә, энүнд күүнә цогцд туста тоот дала. Нурһлҗ тарвсиг икәр эн сарла хулдҗ авна. Тарвс әмтәхн эдлвр болсн деерән халун цагла унд хәрүлнә. Эн җимсн 90% уснас тогтна. Дәкәд болхла, тарвст углевод, шикр болн шилн бәәнә. Тарвст херм уга, эн цогцд гиигн эдл-уш гиҗ тоолгдна. Зун кемд хальмгин фермермүд 20 тонн шаху тарвс болн һу хулдна. Дәкәд болхла, хулдачнр болсн әмтәхн тарвс хулдҗ авх күүнд дөң болна. Зунин эклцәр тарвсин нег килин 35 арслң мөңгн болсн болхла, ода тарвс икәр әмтиг соньмсҗах учрар кимдрв. Тарвсин үнн кесг тоотас тогтна гиҗ арһлачнр келнә. Энүнд түләнә, көдләчнрин үнн бас орна. Җил ирвәс номтнрин чидләр тарвс ик, әмтәхн, сән шүүстә болна. Халун зунар эн цоохр җимсиг бичкдүд болн бөдүн улс дуран өгч иднә. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Ода сүл зәңг. Һаха сарла өөрд-хальмгин тод бичгин 375-на өөнд нерәдгдсн «Заясн бичг» уран бичгин дөрвдгч нарт-делкән һәәхүл давхмн. Энүнд 22 орн-нутгин үүлдәчнрин 50 һар көдлмш үзҗ болхмн. Һәәхүл һаха сарин 5-нас авн хулһн сарин эклц күртл Пальмовин нертә келн улсин музейд давхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Амрлһна өдрмүдән тустаһар давултн. Сән менд, байрта харһцхай.